Hello, baengh orn mienh muoz-doic. Ih ndorm naaiv jiez sin daaih, daaih nor mangc buatc norm dorngx. Yiem nziouv wuonh gu'nyuoz naaiv, zaeng mueiz hnangv yaauc deix nyei. Lorh naaic, lorh norm dorngx naaic, hnangv maaih norm baengh ndiev nor. Lorh norm dorngx naaic se gorngv an norm mueiz tongv benx deix nyei. Wuonh mueiz yaac yaauc nyei lorqc, lorh naaic. Se naaiv, ninh mbuo zorqv naaiv naaic ndiangx oc, zorqv naaic ndiangx hngaav mingh oc, zorqv naaiv nquaah hngaav mingh se, yangh daaih hngaav norm gorn oc, zorqv hngaav mingh. Zinh hnoi mbienv hnyangx oc, ninh cingx haih cuotv norn, mv haih cuotv ndiangx. Yie daaih taux nor, yie zaux daaih mv deix ga'naaiv naaic ndiangx nquaah nyangv oc. Mangc buatc norm naaiv, norm gorn naaiv, norm naaiv se yie mbuo heuc nzauh naaiv, nzauh norm ndiangx gorn oc, nzauh naaiv, nzauh norm ndiangx gorn naaiv ninh daic mingh oc. Cuotv duqv nyungc jou naaiv, naaiv Janx-Kaeqv waac ninh, faan mbuo mienh waac se, faan mbuo mienh nyei waac se heuc jouh baengh oc, jouh baengh nor. Weic nyungc jou ninh cuotv daaih ninh baengh nyei. Mienh muoz mangc naaiv ninh, ninh baengh nyei oc, ninh nor gu'nguaaic ninh baengh nyei. Mienh Janx heuc jouh baengh nor. Naaiv, mv deix naaiv cuotv lauh haic, naaiv daic mingh naaiv. Nyungc jou naaiv nyanc nyei lorqc, naaiv hei maaih maaic nyei. Yie buatc norm ga'ndiev maaih norm gaeng naaiv. Norm gaeng naaiv ga'nziex, mienh muoz nor naaiv. Nyungc gaeng naaiv gaeng biei naaiv, aa dangh se gorngv norm gaeng daaih zoux zuqc mv gaengh nyanc wuov. Zorqv norm gaeng cuotv mingh ndaangc oc. Hingh hingh zorqv norm gaeng cuotv mingh ndaangc. Norm gaeng daaih kuaaiv zuqc mv benx. Mienh muoz, yie zoux daaih norm gaeng ndaangc. Gorngv dauh nyungc jou naaiv se ninh ganh cuotv nyei naaiv, ninh ganh cuotv nyei, aengx benx daaih oc, aengx yaauc deix. Hnamv mienh mingh hei maaiz oc, mingh hei maaiz daaih wuov nyungc se mienh ganh zuangx daaih nyei, mienh ganh zuangx daaih nyei, mienh ganh zoux daaih nyei. Nyungc naaiv se ninh ganh cuotv daaih, ninh ganh cuotv daaih ninh aengx gauh yaauc nor, ninh aengx benx nyanc jienv nziex ninh aengx, ninh nyanc jienv ninh yaac fih hnangv nyei lorqc. Mv baac naaiv ninh ganh cuotv daaih nyei hnamv mienh gorngv ninh aengx yaauc deix nor, aengx longx deix nor, mv hnamv mienh mingh hei maaiz daaih ninh, mienh zoux daaih ninh, mv ndongc naaiv yaauc ninh, mv nyungc ninh aengx maaih deix jaax-zinh oc. Hei wuov nyungc ninh mv nangc ninh nyei jaax-zinh aengx aiv deix, mv ndongc mv nyungc jaax-zinh hlang nor. Nor se mienh muoz-doic ganh mangc dangh naaiv ninh ganh cuotv nyei naaiv. Mv deix naaiv ninh mv nangc hlo naaiv. Nyei hnoi naaic lorh ga'ndiev ba'hnyangx oc, lorh ga'ndiev cuotv yietc norm norm, ndongc naaiv buoz hlo aqv. Mv deix naaiv ninh, naaiv ninh mv maaih wuom nor ninh, naaiv ninh mv maaih wuom oc, naaiv nqaai haic ninh, ninh mv haih hlo nor se gorngv maaih deix wuom njaeqv njaeqv nor oc, ninh ndorn ndorn nor ninh cingx haih hlo siepv nor ninh cingx hlo duqv. Naaiv ninh nqaai haic ninh hlo, mv haih hlo naaiv. Hnangv dangh nor ndiangx-gorn ndaangc. Yiem gorngv liuz oc, nyungc jou naaiv se gorngv hingv naaiv zorqv deix ndiangx nor gu'nguaaic naaiv hnangv nqaang oc, hnangv nqaang naaiv, nyutc ziux duqv zuqc oc. Ninh buatc lungh taux nor, ninh buatc lungh taux nor se ninh mv haih cuotv, ninh mv haih cuotv oc. Nyutc ziux zuqc ninh mv haih cuotv, cuotv daaih ninh haih daic. Se gorngv maaih ga'naaiv torngv dangv jienv, genv jienv oc, ninh cingx, ninh cuotv daaih ninh gauh yaauc nor ninh cingx cuotv duqv longx nor. Hingv naaiv nqaang ninh mv nangc haih cuotv aqv. Cuotv daaih lauh deix ninh haih daic. Daaih naaiv uix mueiz naaiv, naaiv se dorngh wuom. Naaic yie dungx bun mueiz hopv, dungx bun mueiz nyanc oc. A'hmuangx nor, yie daaih uix mueiz nor, mueiz daic mi'aqv. Naaiv mueiz daic mi'aqv naaiv, jangx nor ga'ndiev ndau naaiv, naaiv, naaiv. Daic yietc buoz mi'aqv loh mienh muoz. Daic yietc buoz mi'aqv, maaih deix ndaix cuotv mingh se daic naah mi'aqv oc, ndaix cuotv naah mingh daic naah mi'aqv. Daic yietc buoz mi'aqv, hniev naaiv gu'nyuoz kungx maaih mv camv lorqc. Hnangv nor deix mv taux nor, mv taux yietc nyauv dorn nor, zuqc nyei gu'nyuoz nor. Nangh mv nangh mv hiuv nor. Wuov norm mueiz hungh nor, maiv hiuv daic fai mv daic nor, maiv oix mangc nor, mueiz zuqc haic, dungx daaih ninh daic. Naaic bun mueiz naaic, mueiz zuqc haic. Se gorngv maiv uix deix nor ninh mv haih nangh, ninh haih daic. A'hnoi naaic ninh, a'hnoi naaic yie mv uix ninh oc. A'hnoi naaic taux lungh hmuangx nor yie cingx daaih uix nor, lungh hmuangx nor daaih mangc se ninh daic mi'aqv. Weic deix yie se lungh juangv oc, lungh juangv ninh maiv mingh lorz nyanc ninh. Naaic mueiz zuqc ninh maiv mingh lorz nyanc ninh haih daic nor. Hello, baengh orn mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv se da'nyeic hnoi oc, da'nyeic hnoi. Ih hnoi naaiv yie gorngv haaix nyungc bun mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi gorngv taux jou oc, gorngv taux jou taux longc nor, zoux norm dorngx daaih an mueiz tongv oc. Ih hnoi, ih ndorm yie zoux taux hiuv oc, hiuv naaiv biv longc ziangh hoc aqv, longc aqv hmuangx oc. Mv cuo nyuic ih hnoi se ov mouc nyei hnangv, duih deix mbiungc mbuov nor, hiuv nor mv duih nor, ih ndorm se duih deix nyei. Daaih ziux bun mienh muoz-doic mangc gaax. Ih hnoi zoux duqv hnangv haaix oc. Norm dorngx naaiv, ih hnoi yie gorngv norm dorngx naaiv, ih hnoi yie daaih nor yie gorngv taux norm dorngx naaiv yie nor zoux norm dorngx daaih wuom mueiz fai zaeng mueiz naaiv. Naaiv yie zoux ziangx mi'aqv. Zoux ziangx nor, daaih ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc daaih oc. Naaiv jangx yie wuoqc zorqv saaiv daaih baac ziex wuoqc ziex naaiv qangx oc. Naaiv wuoqc camv gau naaiv njaeqv njaeqv naaiv ndorm ndorm naaiv oc. Naaiv se saaiv, naaiv lauh deix nyei cingx nqaai. Lauh, lauh haic, lauh haaix zanc yietc norm leih baaix nziex cingx haih nqaai nor. Se gorngv duih mbiungc nor mv haih nqaai lorqc. Se gorngv cuo nyuic nor yietc norm leih baaix haih nqaai. Mangc gaax naaiv, nyungc mueiz tongv naaiv, mueiz-fang naaiv, dorngx mueiz tongv mueiz-fang yaac benx, norm se mueiz gaengh oc, mueiz gaengh mueiz kuotv naaiv. Oc, mueiz ndaix ga'naaiv daaih naaiv, mueiz daaih naaiv lorz dorngx se ninh bieqc nor gu'nyuoz, mueiz bieqc naaiv gu'nyuoz mingh yiem. Se gorngv mv maaih mueiz, hnangv naaiv mv maaih mueiz daaih nor. Yie naaiv juangv nyei hnoi naaiv mueiz mv haih daaih lorz dorngx. Se gorngv mingh haaix ndau zorqv duqv mueiz daaih, an jienv lorz wuonh yaac benx nyei oc. Mangc gaax jou oc, mangc gaax nyungc jou baengh oc. Yie mbuo heuc jou baengh. Faan Janx-Kaeqv nyei waac heuc jou baengh oc. Nyungc jou naaiv se ninh baengh nyei, se heuc jou baengh. Naaiv se yie gonv oc, yie gonv, yie zorqv jauv bun naaiv, zorqv nyungc jauv, zorqv nyungc mbuoqc jauv bun naaiv, jauv bun, yie mbuo heuc jauv bun, mv baac mienh muoz heuc nyungc zorqv deix ga'naaiv norm daaih naaiv, zorqv deix miev nyei norm daaih. Gonv jienv naaiv gu'nguaaic bun ninh mv buatc lungh oc, bun ninh mv buatc lungh. Naaiv, mangc gaax naaiv ih hnoi hlo, mienh muoz, naaiv hlo gau naaiv. Mangc nor ih hnoi hlo, aav dangh yie gaeqv mingh nyanc aqv, aav dangh gaeqv mingh zoux lungh hmuangx naaiv. Ih hnoi faix nyei, ih hnoi faix faix. Mangc gaax ih hnoi naaiv, ih hnoi hlo se, ih hnoi faix hnangv mv deix nor. Naaiv mangc gaax mv deix naaiv, ih hnoi mv deix, ih hnoi hnangv nor nor, ih hnoi faix hnangv nor, ih hnoi ndongc naaiv hlo naaiv. Mienh muoz mangc naaiv, ndongc biei norm mbu'nduov hlo oc, ndongc biei norm mbu'nduov hlo loh. Naaiv gaeqv duqv mingh nyanc aqv, mienh muoz. Aav dangh yie gaeqv aqv, liouh faix deix hnangv, aav dangh yie gaeqv mingh zoux lungh hmuangx aqv, gaeqv mingh nyanc yietc donx aqv, dorh mingh jiux jae-jaux cauv daaih benx nyanc nyei. Gunv jienv daaih, aav dangh ndaangc daaih gaeqv. Nor mueiz-fang naaiv mueiz tongv yaac benx oc. Nor naaiv zinh ndaangc se maaih yietc bung mueiz wuonx nziev weic mv norm ga'naaiv hlo haic, mv norm fang oc, fang hlo naaiv, ba'laqc hlo haic, gengh hlo haic. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv buoz hnangv nor deix naanc naaiv, yietc naanc, caux gu i naanc aqv, mienh muoz. Hlo haic, mangc gaax ndaauv naaiv, ndaauv yaac ndaauv, mangc gaax maaih ba'ziex naanc oc, yietc naanc, i naanc oc, buo naanc, buo naanc lengh deix naaiv, buo naanc lengh deix naaiv ndongc naaiv ndaauv naaiv. Mueiz wuonx nziev mueiz, mueiz maiv yiem, hlo haic weic mv norm ga'naaiv hlo aqv. Mueiz zoqc haic, mueiz maiv siangx nor wuonx nziev mueiz, mueiz biaux mi'aqv. Daaih ziux nyungc biouv bun mienh muoz mbuo mangc naaiv. Nor maaih nyungc, nyungc biouv naaiv, haiz maaih deix mienh gorngv zoux ndie nyei naaiv, zoux ndie jiv jiv naaiv. Yie buatc norqc kangv nyanc nyei. Norqc kangv nyanc deix nyei. Mangc ga'naaiv nguaaz gu'nguaaic naaiv, ga'naaiv norn oc, ndiangx-norn camv ga'naaiv. Buangv naaiv nguaaz zuomh loh naaiv. Mbiungc daaih naaiv ninh wuom mingh mv nangc haaix sietv oc. Naaiv se gorngv jienh daaih oc, nyau mingh buov douz oc, naaiv lueic mv oix zoux, hnangv haaix ziouc hnangv haaix. Mingh nyien jiu, mingh nyien jiu mangc gaax hnangv haaix. Ih muonz fu norm uix mueiz, a'hmuangx uix gaax mueiz, mueiz maiv nyanc. Ih ndorm jiez sin daaih nor mueiz cingx nyanc, nyanc nor se maaih mueiz daaih camv dorngh nyanc oc. Mueiz yaac aengx mborqv jaax nor, o, zoux ga'naaiv zien, uix mueiz nyei jauv zien mv benx nor, mienh muoz. Tongv mingh gaeqv jangx deix jou oc, gaeqv jangx deix jou daaih ih muonz cauv nyanc aqv. Ih muonz cauv jiux jae-jaux. Weic naaiv mv maaih haaix nyungc lai nor, maaih ndoih norn nor yaac mv oix mingh gaeqv, nyanc gau yaac nyanc duqv gauh nor. Yie nyanc ndoih norn nyanc lauh, nyei hnoi naaic, mv deix ziex hnoi nor mv nyanc hnangv. Nyei hnoi naaic mv maaih lai nor nyanc ndoih norn, nyanc ziex hlaax nyieqc nor, i buo hlaax nyieqc nor. Getv jou aqv. Gaux yietc duon hnangv, getv caanv dangh ninh waaic mingh oc. Zungv kuaaiv ga'naaiv, zoux mingh daaih, kuaaiv daaih. Naaiv se mv bun ninh buatc lungh, buatc lungh dangh ninh waaic mingh. Ninh buatc nyuic nor ninh waaic sietv haic. Naaiv norm geh, o, mienh muoz, baeng aqv. Naaiv mangc mv buatc ninh nyei jiu gorn nor, baeng hnangv oc. Mangc gaax baeng, o, baeng cuotv daaih naaiv, nyungc jou naaiv, mangc gaax naaiv. Mienh muoz-doic mbuo mingh hei, naaiv hei maaih maaic nyei mv baac hei maaiz daaih haiz mienh gorngv janx gorngv se naaiv ninh ganh cuotv daaih, ninh ganh cuotv daaih nyei gauh yaauc naaiv. Ninh ganh cuotv daaih nyei, haiz maaih deix jaax-zingh oc, haiz janx gorngv mienh zoux daaih nyei ninh jaax-zingh mv ndongc naaiv yaauc, mv ndongc naaiv jaaix nor. O, baeng mv dongz nor, dangh ninh dangx nor. O, baeng daaih benx nyei oc naaiv. Ih muonz maaih yietc duon aqv, maaih yietc duon jou aqv. Hungh hlo nyei baeng hnangv mienh muoz. O, lorz deix maaih deix hopv mi'aqv naaic. Mangc gaax nor, hopv mi'aqv naaic. Naaic mv bei duqv haaix nyungc nyanc fai? Ninh ganh hopv nor mv hiuv. Nziex haaix nyungc gaeng daaih nyanc. Maaih diuh biaav baav ziouc, dangh ndanc nzauz aqv. Maaih deix haaix nyungc ga'naaiv fatv, gaeng fai ga'naaiv fatv, ga'naaiv fatv, dangh ndanc nzauz. O, baeng cingx, baeng cingx mienh muoz. Ga'nziex ninh dangx hnangv. Maiv benx gaetv, maiv benx gaetv nor zuqc baeng cingx nor. Mv deix yiem ga'ndiev nor nziex maaih deix nie nor. Ga'nziex dangh ndanc nzauz, dangh ndanc nzauz, dangh ndanc nzauz. Norm hlo deix nyei. O, naaiv yie mangc yietc duon nyanc mv liuz o naaiv. Yietc dauh yietc duon nyanc mv liuz oc. Geh gu ngaaic mv deix, o, mv deix gauh yaauc gauh siang nor. Naaiv ninh mv gaengh hlo lorqc, lauh deix ninh cingx, yaang hnoi ninh aengx hlo deix nor. Mv deix mv gaengh hlo nyei hnangv. Gaengh ga'ndiev nyei hnangv. Gaengh ga'ndiev nyei hnangv. O, mv deix naaiv ih muonz gunv zieqv oc, aav dangh yie gunv zieqv nor, zorqv gunv zieqv, gunv zieqv nor ninh yaang hnoi ninh haih hlo aqv. Naaiv mv bei naaiv gaeng nyanc fai, mv hiuv dangh ndaangc maiv guangc nor. Ga'nziex, gaeng nyanc ga'nziex lorqc. O, naaic cuotv duqv camv daic, maaih deix ninh mv gaengh hlo hnangv. Naaiv cuotv duqv maanc gaav naaiv, cuotv duqv maanc nyei, cuotv duqv maanc haic. Gaengh ga'ndiev deix ndaangc, gaengh ga'ndiev deix ndaangc. Yie mangc naaiv gauh duon aqv. Mv deix naaiv liuh jienv ndaangc aqv. Mv deix naaiv nziex liuh jienv ndaangc aqv. Gauh aqv mienh muoz. Mv deix naaiv gauh yietc duon aqv. Mv deix zorqv gunv zieqv. Yaang hnoi naaiv aengx hlo deix. Zorqv gunv zieqv, bun ninh buatc lungh. Buatc lungh nor ninh mv haih hlo nor. Gauh nyanc aqv mienh muoz. Deix naaiv jiu norm jauv-jauv cauv daaih, kuv nyei mienh muoz. Ih muonz nyanc jou, ih muonz duqv jou nyanc aqv. Ih muonz duqv jou nyanc aqv. Ih muonz mangc gaax, mangc gaax norm hlo nyei naaiv, norm hlo deix naaiv. Ih muonz nyanc jou, nyanc jou. Mangc mv maaih haaix norm hlo deix, se jangx norm hlo deix hnangv.